Hpan Madu Yehowa Karai Kasang a tsawra myit gaw, nachying kaba ai hte dam lada nga ai. Shinggyim masha kadai hpe mung hten za mat na hpe n ra nga ai. Ga shadawn, Ninewe masha ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni n rai ma ai. Dai hta n-ga ladu lai hkra n hkru n shawp ai ni mung rai ma ai. Rai timung, dai Ninewe masha ni hpe jahten jabyak kau na matu lahpawt nga ai. Myit malai lu nna Karai Kasang hpang de myit kayin ai hte asak lawt lam lu la hkra, Yona hpe shangun nna lam hpaw la nga ai. Dai hta grau ai gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham nna Karai Kasang a kasha tai taw nga sai ni hpe akyu kaba hkam la lu ai ni tai shangun mayu ai. Karai Kasang gaw shi a kasha ni hpe mai kaja ai amu law law galaw shangun mayu ai. Galati daw kaba 6 kaji 7 hta tsun ai, masha gaw gat hkai ai hte maren, dan la na ra ai, nga ai hte maren, tinang ang ai magam amu hta atsam dat amu shakut ai hte, asi kaja law law dan la lu ai ni tai nga na hpe ra nga ai. Jinghpaw ga malai nga ai, lagaw madi jang she n-gup madi na, nga ai hte maren, salu salat pru jang, mu lu mu sha na lam rai nga ai. Dai zawn amu galaw ai shaloi, pyaw ai, yak ai, sum ai, myat ai, myit htum ai, kabu mani ai, shing shing re ai, namchyim hpan hkum hkam sha lai di ra nga ga ai. Rai tim, anhte hpe Karai mungga hku tsun n-gun jaw nga ai gaw, Hpilipi 4 kaji 4 hta, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga mu. Bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu, nga ai. Amu galaw ai masha gaw myit ru myit pu ai lam ni gaw nga chyalu re. Rai tim, Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 hta anhte hpe tsun taw nga ai. Hpa lam hta mung, myit hkum ru hkum tsang myit. Lachyum gaw, ndai ga tsun ai Madu gaw lit la lu ai majaw, hkam daga, pahkam ga tsun nga ai lam re. Dai majaw, anhte galaw ra ai lam gaw, lam shagu hta nambat langai akyu hpyi na, lachyum gaw akyu rawng ai baw hpe hpyi na, nambat lahkawng tawngban na, n shut ai masha kadai n nga ai. Tinang a shut ai lam hpe yin la nna, Karai a myit ra lam de, Karai Kasang hpang de myit kayin wa na. Nambat masum, shakawn kungdawn na, mayak mahkak hkrum yang, mahkrum madup ningnan lu ai hpe chyeju shakawn na, sum hkrum yang, hpaji ningnan lu ai hpe chyeju shakawn na, awng dang ai lam lu la yang, Karai a chyeju hkrit hkrit rai nga ai hpe chyeju shakawn na, machyi makaw hkrum yang, Hkristu Yesu a nma hkang a marang e, shi a sai hte mari shalawt shamai tsai da sai hpe myit hkrum yin la chyeju shakawn na, dai zawn anhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Ngu mayu ai lam gaw, masha e tawk shadun da ai sumla kaw mung n re, si mat sai tsu numla ni kaw mung n re, hpan da hkrum ai hpabaw kaw mung n re, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang kaw chyu sha shana nga na. Hpilipi daw kaba 4 kaji 7 hta, shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai. Lachyum gaw, anhte n tang myit dep lu ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, anhte a myit masin hte anhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Hkristu Yesu hku nna anhte a myit masin hpe jahpring tsup ya na, ngu ai lam re. Ga Shagawp daw kaba 4 kaji 23 hta myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u, nga ai hte maren, dai ahkyak dik ai asak a npawt nhpang myit masin hte dai myit kaw na myit mang ai lam yawng hta Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, Hkristu Yesu a marang e bau sin hkrum ai ni hkum ngau shagu tai lu u ga, ngu nna n-gun woi la nngai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.